Chapter ma 33. Nyo Jat owacho bong Moses, kadhi, bende kadhi malo koro, in kod ji ma ikelo wok i lowo ma Egypt, bong lowo ma asewacho bong Abraham, bong Isaac kod bong Jacob, sano awacho, bong dis perin ama ala miyo lowo no. Bende ala dhiro japori wang' win, bende ala gweyo woko ja-Kanaan, ja-Amor kod ja-Hit, kod ja-Periz, ja-Hiv kod ja-Jebus. Bong lowo ma chwiro gi chak kod mo kich. Ropir akila kadho malo i dier win. Ropir wibedo ji ma nigi ng'ut matek, we atieki win i dhoyo. Nyo sano ji jotieko winjo nyech ma rech me, joyuyo, nyongo nyach moruko nyune pere. Ropir Jat yado otieko wacho ri Moses, wach bong nyithindho ma Israel, wibedo ji ma nigi ng'ut matek. Ala bino i dier win i sath, nyo ala tieko win. Onyo ameno pama, kwany woko nyun mo win wok win, ni anyal ng'eyo ang'o ma ala timo bong win. Nyo nyithindho ma Israel jolunyo nyune pajo i chiegini tib Horeb. Nyo Moses otero kanyor, nyo bende oumo kanyor i woko pa bel, i kama bor swa wok i bel. Nyo bende olwongo kanyor no kanyor pa chich. Nyo bino bedo ni kis dhano morango Jat okadho woko bong i kanyor pa chich, ma yado tie i woko pa bel. Nyo bino bedo sano Moses otieko kadho woko bong i kanyor, ni ji je joayo malo. Nyo kis nyach ochungo chiegini thigo pa dar pere. Nyo bende jong'iyo sano joluwo Moses tundo sano go otieko kadho iye i kanyor. Nyo bino bedo sano Moses nyaka odonjo iye i kanyor, kota pila oloro, nyo bende ochungo i chiegini thigo pa kanyor. Nyo Jat oluwo gi Moses. Bende ji je joneno kota pila sano ochungo i chiegini thigo pa kanyor. Nyo ji je joayo malo, bende jonyuro, kis nyach i thigo pa dar pere. Nyo Jat oluwo bong Moses, fwang' bong fwang', paka nyach luwo bong wad pere. Nyo go owire roman iye bong i bel. To Joshua jatich pere, wod pa Nun, nyach mathin, kokadho woko wok i kanyor. Nyo Moses owacho bong Jat, neni, nyaka iwacho bong an, keli malo ji me, nyo irango fodi ikiyeyo an ang'eyi ng'ata ma ikidho dhiro gi an. To itieko wacho, ang'eyo nyinge perin, bende inwang'o nom i swat paran. Pama onyo ameno, akwayo in, ka anwang'o nom i swat perin, nyuthi an pama royo perin, ni anyal ng'eyo in, ni anyal nwang'o nom i swat perin. Nyo anyeli ni nath me obedo ji perin. Nyo go owacho, fwang' paran kidho kadho gi in, bende ala miyo in yo mere. Nyo go owacho bong go, ka fwang' perin kikadhi gi an, we iting'o wan malo wok ka. Ropir ji matie ka jolang'eyo nedi ni an kod ji perin wanwang'o nom i swat perin, adieri ki ropir ni ikadho gi wan? Ameno ila onyo wan, an kod ji perin, wok i ji je matie kwom fwang' pa paj. Nyo Jat owacho bong Moses, ala timo gime bende ma iluwo. Ropir inwang'o nom i swat paran, bende ang'eyo nyinge perin. Nyo go owacho, akwayo in, nyuthi an luol perin. Nyo go owacho, ala timo bwer paran je oluwi i wang' in. Bende ala ng'emo nyinge pa Jat i wang' in. Bende ala miyo nom bong ng'ata ma ala miyo nom. Bende ala nyutho wek bong ng'ata ma ala nyutho wek. Bende go owacho, ikinyal neno fwang' paran, ropir ongoye nyach ma la neno an, nyo bende sano odong' gi kwo. Nyo Jat owacho, neni, nitie kamoro matie chiegini an, bende la chungo kwom pel. Nyo la bino bedo sano luol paran luwo chiegini, ni ala ketho in iye i puol pa pel, bende ala umo in gi ching paran sano aluwo chiegini. Nyo ala kwanyo woko ching paran. Nyo ila neno kwom thime pa uch paran, to ikila neno fwang' paran.